Chi awˬ oˇ ve Hehˉ paˍ kuˉ chaˇ awˬ liˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ miˬ guiˬ chi teˇ peˆ peꞈ laˇ hk'awꞈ nawˉ ve, caˉ htaꞈ caˉ yaꞈ la ve oˇ ve teˇ ceuˬ le le ve yehˬ k'a mawˇ hk'eun teˇ g'uiˬ laˬ jaˇ vaˬ shawˍ teh a ve. Hk'e k'o, choˬ hpawˇ nyi hk'e a, chi ve a, mvuhˇ awˬ baˬ naˆ ve ma miˬ tcuhˉ awˬ kaˍ lehˉ chehˇ a ve, Nawˉ hpfuhˍ naˍ tawˍ meh ve le. Naˍ tawˍ ve Laˇ huˍ yaˇ k'o awˬ hk'e Laˇ huˍ shi. Hk'e te leh yawˇ ve awˬ liˇ k'o awˬ hk'e hpfuhˍ liˇ. Hk'e te leh yawˇ ve tawˇ chi awˬ hk'e mehˉ nyi htaꞈ k'o mui nehˇ k'oˆ ve, hk'e te leh laˇ htaꞈ k'o caˬ meh k'oˆ ve, hk'e te leh awˬ hk'aw chaw mawˇ htaꞈ k'o awˬ kehˉ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, yaˇ zuhˬ muiˉ maˇ k'a puiˉ leh, awˬ pa e liꞈ guiˇ gaˇ leh, yaˇ heuˉ ve awˬ hk'e, taˍ tsuhˇ lehˉ cawˬ a mui nehˇ kuiˇ a k'oˆ ve, teˇ chehˇ htaꞈ maˇ nyi k'oˆ a k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'e Nawˉ hpfuhˍ ve Laˇ huˍ shi. Hk'e chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ uˉ htaˇ, chaw mawˇ co e htaˇ ve yehˬ yoˬ. Zuhˇ yehˬ chi hk'e te beh chehˇ ve le. Chi ve awˬ hk'e oˇ ve cuˬ htaꞈ tanˉ htaꞈ tcuh mvuhˇ miˬ ve Laˇ huˍ yehˬ. Uˉ htaˇ k'oˆ leh nawˬ aˬ miˍ teˇ peꞈ toꞈ a laˇ k'o awˬ hk'e teˇ hk'aˆ g'a peu eˬ ve le. Hk'e k'o chi hk'e ve maˇ, chi bvuhꞈ nehˉ lehˬ te leh, chaw yiˬ miˉ hpeꞈ chaw yehˬ k'awꞈ k'oˆ e le. Chaw suh awˬ hk'e meuꞈ hk'e vaˇ hk'e oˇ ve laˇ hpuiˇ teˇ g'uiˬ, kaˆ teˇ g'uiˬ te ve le. Chi ve awˬ hk'e, nawˬ hui k'ai aˉ keunˍ ve bon yehˬ lonˉ ve awˬ piˍ htaˇ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ htaˇ chi hk'e tiˉ ve ma le. Chi hk'e ve Laˇ huˍ ve yehˬ oˇ htaˇ chi hk'e ve le. Hk'e k'o chi ve awˬ nyi ve g'a oˇ ve teˇ ceuˬ le le ve chaw yehˬ te a ve yoˬ yawˇ. Laˇ huˍ ve cawˬ, teˇ ceuˬ le le ve chaw ve cawˬ. Oˇ htaˇ k'o hk'e, oˇ htaˇ k'o hk'e, Laˇ huˍ chi awˬ, nawˉ oˇ ve peuˬ na hpawˇ ve Laˇ huˍ k'o awˬ hk'e, yehˬ miˬ chaˇ teˉ te chehˇ ve, peuˬ hawˉ hpawˇ ve Laˇ huˍ k'o awˬ hk'e, mvuhˇ hpe yehˬ teˉ te chehˇ ve, chi mvuhˇ hpe yehˬ ve gu yehˬ le. Hk'e k'o, peuˬ na peuˬ hawˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui oˇ a, aˉ nyi nawˬ hui k'ai kuiˬ oˇ a, lawˬ k'aˉ teˇ maˬ cawˬ ne le heuˬ hk'awꞈ k'oˆ ve laˇ chaˇ. Lawˬ k'aˉ oˇ ve awˬ hawˉ k'o awˬ hk'e awˬ liˇ teˇ yaꞈ. Lawˬ k'aˉ oˇ hawˉ ve chi teˇ hkui to k'a pa liˇ nawˉ hpfuhˍ te teˇ g'uiˬ k'o awˬ hk'e, htaiˇ do veuꞈ ve awˬ na paˉ ve k'o htaiˇ do maˇ veuꞈ le. Hk'e chi ve awˬ hk'e Laˇ huˍ jiˇ yaꞈ jiˇ yaꞈ la k'o awˬ hk'e, shu ve jawˬ ve henˇ leh a shu yawˇ hk'aˇ ve yehˬ te hpawˇ g'a daꞈ k'o, veuꞈ k'aˉ laˇ k'aˉ hpawˇ g'a daꞈ chi hk'e k'awꞈ pehˍ cawˇ cawˬ naˉ le. Chi teˇ htaiꞈ awˬ hk'e hk'a peuˬ g'a oˇ ve teˇ yaꞈ le le chaw ceuˬ yehˬ ceh te a ve, mvuhˇ hpe hpawˇ awˬ k'o awˬ hk'e hpu shi hpu maꞈ, oˇ ve oˇ htaˇ ve chaw mawˇ co e ve awˬ piˍ mawˇ hk'eun teˇ g'uiˬ ca g'awˆ teh ve oˇ ve, oˇ ve awˬ aˉ nyi gaˇ lehˬ oˇ, aˉ nyi oˇ ve mawˬ jaw le le.